Ès zòt ja tann palé asi Létan Zonbi? Lè ou gadé konsa, sé on létan ki adan wotè a Kapèstè Bèlo a 440 mèt wotè. Épi, i akoté a Gran Tétan-la, an nannan a gran bwa-la. Mé ès zòt konnèt listwa a-y? Dapré sa an tann, pasé 1700, té tini on gwo tjap yo té ka kriyé Ségour. É lè ou gadé, i té ka ratjen toubòlman. I té tini on pil èsklav ki mété doubout on baraj an Gran Tétan-la ba-y. Travay a sé èsklav-la té rèd toubòlman. Anplis di sa, toupannan yo té ka konstwi baraj-la, yo té dòt plati on mòso a mòn Mari Galandè, épi on mòso a rèl Fétay Banbou. Oliwon 1740, gwo tjap Ségour fòsé sé èsklav a-y la bati on gran kaz obò a Létan Zonbi. Sitèlman gran kaz-lasa té olendeng, Ségour koumansé kriyé sa on chato. Ni on biten an pou présizé, misyé Ségour té tini on madanm ki té bèl èvè ki té janti. Madanm-lasa pa té enmé jan Ségour té ka trété sé èsklav a-y la. Alantou 1760, misyé Ségour woumaké fanm a-y té ba sé èsklav-la on pal pou yo mawonné é pou yo lévé gawoulé. Kidonk, Ségour anni anchenné fanm-la é i jété-y an létan-la. Kon i pa té sa najé, pas tout bwa a-y té maré, tout janm a-y té maré, i néyé. Apré davwa fanm a Ségour mò, on bidim difé enki brilé chato a Ségour. Dépi jou-lasa, tout sé moun-la ki kay pasé koté létan-la toupannan douvanjou oben dèyèjou, ka di kè yo vwè lèspri a on fanm ki té ka drivayé anlè létan-la, é si nou ka kwè a yo, i toujou ka disparèt adan larèstan a chato-la. Sinon sé menm moun-la, lè yo ka vwè-y, lèspri-la ka ba yo santiman yo kay mò, yo kay monté an Galilé. Dé sèten moun ka di, sa moun ka vwè pa koté létan-la, sé nanm a madanm Ségour ki néyé adan létan-la. Dapré a yo, i toujou kay an dirèksyon a chato-la, konsi i ka aché on biten i pèdi, oben i vlé montré nou on biten nou pou konnèt. Pétèt difé-la i rivé an chato-la apré davwa madanm Ségour monté an Galilé, té rivanch a lèspri a-y. É alè-la, i ka véyé vi-la pou opozé on èsklav viré pran fè obò létan-lasa. Nou pé kwè lèspri a sé mò-la toujou ka vin pa lakòz a kòlè, mé dé kèk lè vwè, sé parapòt a lanmou a sa yo vlé sové. Si nou ka bliyé tout sa ki léjann, malgré létan-la ni 7 mèt fondè, mizi an mizi, létan-la ka konblé-y èvè labou, pyébwa mò épi tè ki ka rantré adan-y lè vwè lapli ka bat. Sé on biten pon moun pé pa opozé, padavwa vin vwè pa ni lapli, i ka vaporé-y. Parapòt a tout sa i rivé owa a létan-lasa, yo kriyé-y Létan Zonbi. Konyéla vidéo-la ja fin, kifè an tini èspwa i té a gou a zòt, vin vwè i té a gou a zòt, zòt sav, abonné zòt é a on dòt solèy.